ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܬ ܡܟܡܠܚ ܡܢܘܟܘܢ ܦܘܫܩܐ ܕܪܙܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܦܫܝܛܐܝܬ، ܐܚܟܝ ܩܕ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܦܪܡܝܬܐ ܒܘܬ ܪܙܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܢܐ ܪܙܐ ܐܠܗܝܐ ܕܦܝܫ ܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐܠܢ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ؟ ܩܕ ܐܝܓܗ ܕܟܠܚ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܡܒܣܡܚ ܘܦܪܡܝܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܪܝܐ. ܦܘܫܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܛܐ ܠܢ ܠܨܠܘܬܐ ܡܪܐ، ܕܨܠܐ ܠܗ ܩܫܐ ܡܢ ܩܕܡ ܩܪܝܢܐ ܕܩܪܐ ܠܗ. ܡܐܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܡܪܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܟܗܢܐ، ܟܕ ܐܬܐ ܩܪܘܝܐ ܠܟܣ ܟܗܢܐ، ܝܢ ܟܣ ܪܫܐ ܕܟܗܢܐ، ܪܫ ܟܗܢܐ ܝܢ ܐܦܣܩܘܦܐ ܝܢ ܐܪܟܕܝܩܘܢ، ܘܡܒܪܟ ܠܗ ܘܐܡܪ: ܐܠܗܐ ܡܪܐ ܟܠ ܢܚܟܡܟ. ܡܪܐ ܐܠܗܐ ܡܪܐ ܕܟܠܗ ܚܟܡ ܠܘܟ، ܝܥܢܝ ܝܗܒ ܠܘܟ ܚܟܡܬܐ، ܝܥܢܝ حكمة، ܒܝܘܠܦܢܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܥܠ ܩܪܘܝܐ، ܥܠ ܫܡܘܥܐ ܪ̈ܚܡܐ ܘܚܢܢܐ ܢܗܘܐ. ܡܪܐ ܥܠ ܩܪܝܢܐ ܕܐܝܐ ܐܓܪܬܐ ܕܢܒܝܐ، ܘܥܠ ܫܡܥܢ̈ܗ ܪ̈ܚܡܐ ܘܚܢܢܐ ܗܘܐ، ܘܗܘܝܐ ܡܚܙܝܬܐ ܫܦܝܪܬܐ ܠܟܠܗ ܐܢܝ ܕܡܨܝܬܝ ܘܫܡܥܝ ܗܡܙܡܢ ܕܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܦܘܡܟ، ܛܝܒܘܬܐ ܕܚܢܢܐ. ܐܡܝܢ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܕܨܠܐ ܠܗ ܟܗܢܐ ܒܪܫ ܩܪܘܝܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܟܗܢܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܘܨܘܪܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܬܡܐ، ܐܡܝܢ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܕܘܪ ܕܡܪܢ ܬܡܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ، ܝܥܢܝ ܫܚܝܡ̈ܐ ܩܪܚ ܠܗܘܢ. ܐܝܬ ܨܠܘ̈ܬܐ ܝܢܐ ܕܝܘܡܢ̈ܐ ܕܘܟܪ̈ܢܐ، ܘܐܝܬ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܕܥܐܕ̈ܐ ܡܪ̈ܢܝܐ. ܟܠ ܒܝܠ ܩܪܝܢܐ ܘܩܪܝܢܐ، ܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܝܢ ܕܪܝܬܐ ܕܒܣܡܐ، ܐܝܬܠܗ ܨܠܘ̈ܬܐ ܘܐܝܬܠܗ، ܘܟܠ ܨܠܘܬܐ ܐܝܬܠܗ ܕܓܢܗ، ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܓܢܗ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܝܢ ܥܐܕܐ ܡܪܢܝܐ، ܝܢ ܝܘܡܐ ܫܚܝܡܐ. ܨܠܘܬܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܟܗܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܟܗܢܐ ܝܠܗ ܒܨܘܪܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܕܡܪܢ ܨܘܠܐ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܓܘ ܓܢܬܐ، ܘܛܠܒ ܠܗ ܡܢ ܒܒܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܟܠܢ. ܩܪܝܬܘܢ ܓܘ ܝܘܚܢܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܣܛܐ. ܨܘܠܐ ܠܗ ܡܪܢ، ܡܛܠܒ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܠܢ، ܘܨܘܠܐ ܠܗ ܙܐ، ܘܛܠܒ ܠܗ ܕܥܒܪ ܟܣܐ ܡܢܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܟܗܢܐ ܨܠܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܓܢܗ ܘܙܒܘܢܝ̈ܬܗ. ܡܪܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܙܒܘܢܘܬܐ ܨܘܠܐ ܠܗ ܕܝܗܘܐ ܙܒܘܢ، ܐܠܐ ܚܣ ܠܗ، ܩܕ ܡܠܦ ܗܘܐ ܠܢ ܟܠ ܥܝܩܘܬܐ ܕܥܒܪܚ ܓܘܗ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܗܘܚ ܒܛܠܒܐ ܪܙܝܘܬܐ ܕܒܒܐ ܗܘܝܐ، ܐܢ ܗܘܝܐ ܗܠ ܡܘܬܐ ܟܡܠܐ، ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܝܢ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܪܙܝܘܬܐ ܕܓܢܢ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ: ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܝܟ ܕܒܣܡܐ ܠܝ، ܐܠܐ ܐܝܟ ܕܒܣܡܐ ܠܘܟ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܝܟ ܪܙܝܘܬܝ، ܐܠܐ ܐܝܟ ܪܙܝܘܬܘܟ. ܐܘܦ ܓܘ ܨܠܘܬܢ ܕܒܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܪܙܝܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܗܘܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܐܚܢܢ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܟܠܗ ܝܠܗ ܢܝܫܐ ܕܡܝܬܚ ܚܩܪܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܕܒܫܡܝܐ، ܕܡܓܕ ܦܝܫܚ ܩܪܝܐ ܒܢܘܢ̈ܗ، ܠܐ ܗܘܚ ܐܚܟܝ ܒܫܡܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܟܗܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܗ، ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܛܝܦܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܫܒܩ ܚܛܝ̈ܬܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܫܐ ܨܘܠܐ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܛܝܦܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܘܡܪܢ ܨܘܠܐ ܠܗ ܡܢ ܓܒܢ ܙܐ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܒܘܪܟܬܐ ܕܦܝܫܚ ܡܒܘܪܟܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܗܩܘܝܐ ܝܠܗ ܘܫܟܘܪܐ ܝܠܗ ܥܠ ܦܘܪܩܢܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐܠܢ ܒܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ ܟܗܢܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܨܠܘܝܐ. ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ ܘܓܢܒܪܘܬܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܨܠܘ̈ܬܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܢܝܫܐ ܕܐܢܝ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܡܘܬܒܐ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܟܗܢܐ ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܙܒܘܢܝ̈ܬܗ، ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܛܝܦܐ، ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ ܒܘܪ̈ܟܬܐ، ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ ܘܫܟܘܪܐ ܥܠ ܦܘܪܩܢܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐܠܢ ܒܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ، ܘܥܠ ܪ̈ܚܡܐ ܘܛܝܒܘܬܐ ܕܝܠܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܫܦܘܚܐ ܥܠܢ ܟܠ ܝܘܡ. ܐܘܦ ܙܐ ܗܩܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܨܠܘܬܗ ܥܠ ܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ ܘܓܢܒܪܘܬܐ ܘܓܘܪܘܬܐ ܘܗܕܘܪܐ ܕܝܗ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܥܢܝ. ܘܐܚܪܢܐ، ܨܠܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܡܥܢܝܐ، ܕܪܝ ܕܒܣܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܢܝܐ. So ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܦܫܝܛܐ ܩܡܘ ܟܗܢܐ ܟܐ ܨܠܐ. ܗܡܫܐ ܚܙܝܬܘܢ ܟܐ ܨܠܐ ܡܢ ܩܕܡ ܟܠ ܩܪܝܢܐ ܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܢ ܕܪܝ ܕܒܣܡܐ. ܐܢܐ ܚܡܫܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܗܡܫܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢܐ ܕܝܠܗ ܨܠܘܝܐ. ܚܪܬܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܘܐܬܐ ܩܪܘܝܐ، ܩܪܘܝܐ ܕܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܬܡܐ، ܛܘܦܣܐ ܕܢܒܝܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܟܪܘܙܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܘܦܘܪܩܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܘܬܝܢܐ ܩܪܝܢܐ ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܚܙܝܬܘܢ ܐܢܒܝܐ ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܦܘܪܩܢܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܕܚܝܐ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܝܠܗ ܒܦܝܫܐ ܥܠ ܗܝܒܝ ܕܐܬܝܬܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܣܒܒ ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ ܝܢܐ ܚܕ ܓܘܫܡܐ، ܘܗܘ ܕܩܡ ܚܕܬ ܠܗܘܢ ܝܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘܕܐ ܕܩܕܡܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ، ܕܐܚܪܝܐ ܝܠܗ ܕܥܬܝܩܬܐ، ܘܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܕܚܕܬܐ، New Testament and Old Testament. ܚܙܝܬܘܢ ܒܦܠܓܐ ܗܡܫܐ ܘܨܠܝܒܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܓܓܘܠܬܐ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ، ܐܝܢ ܕܚܘܝܕ ܠܗ ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ ܒܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܕܡܗ ܙܟܝܐ، ܗܘ ܕܩܡ ܚܝܕ ܠܢ ܐܚܢܢ ܕܐܚܪܝܐ ܘܩܕܡܝܐ ܓܘ ܕܗܘ ܚܕ ܓܘܫܡܐ ܘܚܕ ܥܕܬܐ. ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܩܪܘܝܐ ܐܝܟ ܐܓܪܬܐ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܬܝܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܒܪ ܣܝܪܟ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܐܫܥܝܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܚܕ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ. ܗܡܫܐ ܢܝܫܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܩܕܫܬܐ ܕܪܥܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢܐ ܩܪ̈ܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܢ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܝܢ ܕܢܒܝ̈ܐ، ܓܘ ܩܕܡܝܬܐ، ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ، ܡܪܐ ܦܠܛ ܩܪܘܝܐ ܡܢ ܒܝܬ ܕܝܩܘܢܐ، ܘܛܥܝܢ ܒܐܝܕܗ ܠܗܘܪܪܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܠܒܝܫܐ ܗܘܪܪܐ ܘܣܟܝܡܐ ܕܝܗ، ܘܐܣܩ ܥܠ ܒܝܡܐ ܘܫܩܠ ܒܘܪܟܬܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܪܐ ܠܐܟܐ ܪܫ ܟܗܢܐ، ܐܢ ܗܘܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܬܡܐ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܒܝܗܒܠ ܠܗ ܒܘܪܟܬܐ، ܐܢ ܪܫ ܟܗܢܐ ܐܪܟܕܝܩܘܢ، ܝܢ ܗܘ ܟܗܢܐ ܕܝܠܗ ܒܥܒܕܐ ܪܐܙܐ. ܡܪܐ ܘܐܙܠ ܐܗܐ ܫܡܫܐ، ܝܢ ܐܗܐ ܩܪܘܝܐ، ܘܟܠܐ ܡܢ ܓܒܐ ܣܡܠܝܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܓܒܐ ܕܡܝܟܐܝܠ ܡܠܐܟܐ. ܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܝܠܗ ܒܟܠܝܐ ܓܗ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܓܗ ܕܓܫܩܚ ܐܚܢܢ ܠܡܕܒܚܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܡܝܢܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܟܗܢܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܗܢܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܣܡܠܝܐ ܕܡܕܒܚܐ. ܐܢ ܟܗܢܐ ܘܓܫܘܩܐ ܒܝܡ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܣܡܠܐ ܕܝܢ. ܐܚܢܢ ܓܫܩܚ ܠܡܕܒܚܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܡܝܢܐ. ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܡܝܢܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܠܐܟܐ ܝܠܗ ܡܝܟܐܝܠ. ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܗܐ ܩܪܘܝܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܬܒܘ ܘܫܠܘ، ܢܒܝܘܬܐ ܕܐܫܥܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܝܢ ܕܚܕ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ. ܗܡܫܐ ܩܪ̈ܝܬܐ ܝܗܒܐ ܡܢ ܐܘܪܝܬܐ ܘܡܢ ܚܡܫܐ ܣܦܪ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܝܢ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ. ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܟܠ ܥܐܕܐ ܝܢ ܟܠ ܝܘܡܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܩܐܠܗ ܩܪ̈ܝܬܐ ܕܓܢܗ ܕܠܐܟܐ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܘܩܐ ܕܗܘܝܐ ܩܐ ܕܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܝܠܗ ܗܕܝܪܐ ܬܡܐ ܕܫܩܠ ܝܘܬܪܢܐ ܩܐ ܚܝܘܬܐ ܝܘܡܢܝܬܐ، ܝܠܗ ܡܐܟܘܠܬܐ ܝܘܡܢܝܬܐ. ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ، ܒܬܪ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܩܪܘܝܐ ܒܘܪܟܬܐ ܘܩܪܝ ܠܗ ܢܒܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܐܗܐ ܒܘܪܟܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܩܐ ܩܪܘܝܐ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܠܢ ܐܚܢܢ ܒܢܝ̈ ܥܠܡܐ. ܡܩܒܘܠܐ ܝܠܗ ܒܘܪܟܬܐ، ܩܕ ܐܝܐ ܒܘܪܟܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܪ̈ܥܝܢܢ ܘܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܕܦܪܡܝܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܪܝܐ. ܘܐܘܦ ܙܐ ܩܕ ܫܡܥܚ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܘܦܠܚܚ ܒܝܗ. ܗܕܝܐ ܕܝܠܢ ܩܪܘܝܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܥܬܝܩܬܐ، ܕܝܠܗ ܡܟܪܘܙܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܗܡܫܐ ܩܪܝܢܐ ܕܝܢ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܪ̈ܝܬܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܠܗ ܩܪܝܢܐ ܩܕܡܝܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܒܩܠܐ، ܘܩܪܝܢܐ ܕܬܪܝ ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܚܒܪܗ، ܐܢܝ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܚܝܡܐ. ܐܚܟܝ ܕܝ ܒܚܙܚ ܐܚܟܝ ܚܕ ܩܪܝܢܐ ܝܢܐ ܒܩܪܝܐ ܘܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܚܟܝ ܩܪܝܬܐ، ܠܐ ܒܙܡܪܐ، ܠܐ ܒܩܠܐ. ܠܝܫ ܡܚܠܦ ܩܠܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܣ originally ܒܩܠܐ ܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܪܝܢܐ. ܘܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܡܟܡܠ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪ ܩܘܡ ܠܨܠܘܬܐ ܒܫܘܪܝܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠܗ ܒܬ ܩܝܡܝ، ܒܬܪ ܕܐܬܝ ܡܢ ܫܡܥܬܐ ܕܩܪܝܢܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܩܝܡܝ. ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܦܪܩ ܩܪܝܢܐ، ܩܡ ܩܘܡ ܠܨܠܘܬܐ ܫܘܪܝܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܐܡܪܝ ܡܙܡܘܪܐ ܕܫܘܪܝܐ. ܫܘܪܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܕܝܗܒܐ ܒܝܢ ܩܪܝܢܐ ܕܥܬܝܩܬܐ ܘܩܪܝܢܐ ܕܚܕܬܐ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܡܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܐܘܦ ܡܢ، ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܘܪܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܒܪܝܐܝܠ ܩܛܪܝܐ، ܐܒܪܗܡ ܒܪ ܠܝܦܐ ܩܛܪܝܐ، ܘܒܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܩܪܝܐ ܫܘܪܝܐ ܐܢܝ، ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܣܛܛܝܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܟܠܝܬܐ، ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܕܝܗܘܐ ܒܝܠ ܩܪܝܢܐ ܩܕܡܝܐ ܘܩܪܝܢܐ ܕܫܠܝܚܐ. ܘܣܒܒ ܕܝܢܐ ܡܬܘܝܐ ܐܗܐ ܫܡܐ، ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܟܠܐ ܓܘܗ ܩܐ ܫܡܥܬܐ ܕܐܓܪܬܐ. ܐܚܟܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܘܦܐ ܕܕܐܢܝ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܘܬܒܐ، ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܘܩܪܝܢ ܫܘܪܝܐ ܕܠܚܝܡܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܕܠܚܝܡܐ ܝܠܗ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ. ܐܢ ܓܘ ܫܩܠܢ ܠܡܦܫܩܢ̈ܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܝܢܐ، ܟܠ ܚܕ ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܦܫܝܠܐ، ܡܐܟ ܓܒܪܝܐܝܠ ܩܛܪܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܫܡܐ ܫܘܪܝܐ ܕܐܓܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܡܗܕܪܬܐ ܩܐ ܫܡܥܬܐ ܡܢܕܪܫ ܕܐܓܪܬܐ ܕܫܠܝܚܐ. ܝܢ ܛܝܡܬܐܘܣ ܬܪܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ ܗܘ ܕܐܬܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܩܪܝܬܐ ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܠܗ ܡܟ ܛܘܦܣܐ ܕܢܒܝܘܬܐ، ܐܗܐ ܫܘܪܝܐ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܫܪܝܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܩܐ ܫܡܥܬܐ ܕܫܠܝܚܐ. ܘܐܒܗ̈ܬܐ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܫܘܪܝܐ، ܩܡܘ؟ ܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܚܕ، ܝܠܗ ܡܚ ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܚܘܕܘ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܪܓܐ ܕܐܗܐ ܫܘܪܝܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܪܒܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܘܒܬ ܥܬܝܩܬܐ ܕܩܪܝ ܠܗ ܡܢܗ. ܗܡܫܐ ܐܢܝ ܩܪ̈ܝܬܐ ܕܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܒܙܘܝܚܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܝܢܐ ܥܒܕܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܥܐܕܐ ܡܪܢܝܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܫܚܝܡܐ، ܐܢ ܝܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܬܠܗ ܕܓܢܗ. ܝܠܗ ܟܠܗ ܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܕܛܝܦܐ ܘܡܙܝܚܬܐ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܕܝܢܐ ܐܢܝ ܗܕܝܪ̈ܐ ܓܘܗ. ܫܡܥ ܠܢ ܢܒܝܐ، ܘܚܪܬܐ ܗܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܫܡܥ ܠܢ ܡܙܡܘܪܐ ܕܡܠܟܐ ܕܘܝܕ، ܐܘ ܕܝܠܗ، ܐܘ ܕܡܠܟܐ ܕܘܝܕ ܝܠܗ ܡܫܒܘܚܐ ܩܡ ܡܪܝܐ ܘܫܟܘܪܐ ܘܡܗܩܘܝܐ ܡܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܐܝܟ ܕܡܠܦ ܠܢ ܟܬܒܐ ܕܡܙܡܘܪ̈ܐ، ܣܒܒ ܡܙܡܘܪܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܫܩܝܠܐ. ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܐܝܐ ܟܠܗ ܒܚܙܝܬܘܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠ، ܒܬܪ ܦܪܩ ܫܘܪܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܘܪܓܡܐ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܫܠܝܚܐ، ܡܢ ܟܬܒܐ ܬܘܪܓܡܐ ܦܬ 78 ܡܦܬܚܝܬܘܢ ܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܕܩܕܡ ܫܠܝܚܐ ܕܟܠ ܝܘܡ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܐܝܬܠܢ ܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ ܡܢ ܩܕܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܗܕܟ ܐܝܬܠܢ ܐܘܦ ܩܪܝܬܐ ܐܘ ܐܙܕܡܢ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ ܦܬ 78 ܐܝ ܚܪܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ، ܝܩܪܐ ܠܗ ܐܘ ܕܐܙܕܡܢ ܓܘ ܒܪܡܙܐ ܪܒܐ ܠܚܠܘܠ ܚܝ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܘ ܕܩܡ ܟܝܕ ܠܢ ܒܪܡܙܐ ܝܥܢܝ ܒܨܠܝܒܐ، ܒܪܡܙܐ ܪܒܐ ܝܥܢܝ ܒܨܠܝܒܐ ܓܘܪܐ ܠܚܠܘܠܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܠܡܫܬܘܬܐ ܕܡܠܟܐ ܕܫܡܝܢ̈ܐ ܘܐܪ̈ܥܢܐ. ܐܗܐ ܢܝܫܐ ܕܐܗܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܡܘܬܒܐ ܐܗܐ ܐܘ ܕܐܙܕܡܢ ܡܢ ܩܕܡ ܫܠܝܚܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܫܡܥܐ ܝܢ ܠܐ ܩܪܝ ܠܗ ܓܘ ܥܕܬܬܢ، ܝܠܗ ܡܗܕܪܬܐ ܘܡܗܩܝܬܐ ܒܦܘܠܚܢܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܘܪܩܢܢ، ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܓܢܣܐ ܐܢܫܝܐ، ܘܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܕܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܡܢ ܩܕܡ ܫܡܥܬܐ ܕܫܠܝܚܐ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܘ ܕܩܡ ܟܝܕ ܠܢ ܒܨܠܝܒܐ ܓܘܪܐ ܠܚܠܘܠ ܚܝ̈ܐ، ܠܡܫܬܘܬܐ ܕܡܠܟܐ ܕܫܡܝܢ̈ܐ ܘܐܪ̈ܥܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܘܐܢ ܡܠܐܟ̈ܐ ܒܬ ܡܙܝܚܚ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ ܦܘܪܩܢܐ ܘܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܒܪܘܢܐ ܝܚܝܕܝܐ ܕܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܩܐܠܢ. ܝܗܘܐ ܟܠܗ ܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡ ܫܡܥܬܐ ܕܐܢܝ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܕܣܦܩܝ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ ܡܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܐܪ̈ܥܢܝܐ. ܐܝܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܬܘܪܓܡܐ. ܐܗܐ ܩܪܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܩܪܝ ܠܗ، ܐܗܐ ܡܫܒܚܬܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܫܒܚܝ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡ. ܝܐܙܠܝ ܗܪ ܚܕ ܚܪܝܫܐ ܝܐܙܠܝ ܠܫܠܝܚܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܫܠܝܚܐ ܕܐܬܐ ܗܡܫܐ ܐܝܬܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܩܕܡ ܫܠܝܚܐ. ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܝܘܡܢܐ، ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܐܝܬܠܗ ܕܓܢܗ. ܗܠܒܬ، ܡܐܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܨܠܘܬܐ ܕܟܗܢܐ، ܐܝܟ ܕܗܡܙܡ ܠܢ ܒܨܠܘܬܐ ܕܟܗܢܐ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ؟ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܨܠܘܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܫܠܝܚܐ ܩܪܝ ܠܗ، ܟܠܐ ܫܡܫܐ. ܐܚܟܝ ܡܢ ܩܕܡ ܗܕܟ، ܡܢ ܩܕܡ ܩܪܝ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܫܠܝܚܐ، ܒܬ ܐܬܐ ܫܡܫܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܩܪܝܐ ܓܒܪܝܐܝܠ، ܡܢ ܓܒܐ ܣܡܠܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܚܢܢ ܓܫܘܩܚ ܠܡܕܒܚܐ ܒܬ ܗܘܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܩܘܕܫ ܩܘܕܫ̈ܐ، ܛܥܝܢܐ ܡܢܗ ܟܬܒܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܘܠܒܝܫܐ ܗܘܪܪ ܒܣܟܝܡܐ ܕܫܡܫ̈ܐ، ܘܓܘܓܝ ܩܕܡܗ ܚܕܟܡܐ ܡܫܡܫܢ̈ܐ، ܘܐܙܠ ܨܠܐ ܠܒܝܡܐ. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐ ܟܠܝ ܠܒܝܡܐ، ܝܢ ܟܠܝ ܠܩܘܣܛܪܘܡܐ، step ܬܪܝ. ܐܚܟܝ ܠܐܟܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܪܐ ܝܢܐ ܒܨܠܐ ܠܒܝܡܐ ܘܩܪܐ ܩܪܝܢܐ ܕܫܠܝܚܐ. ܡܪܐ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܒܬ ܐܬܐ، ܗܕܟ ܐܪܟܕܝܩܘܢ ܦܐܫ ܟܠܝܐ ܠܕܦܢܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܘܕܒܝܩܐ ܩܛܝܐ ܕܪܥܝܘܬܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܡܢ ܓܒܐ ܣܡܠܝܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ. ܡܪܐ ܒܬܪ ܫܪܐ ܩܪܝܬܐ ܕܐܓܪܬܐ، ܒܬ ܫܒܩܝ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܫܡܫ̈ܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܘܒܬ ܐܙܠܝ ܠܬܪܥܐ ܕܒܝܡܐ. ܘܒܬ ܐܬܝ ܥܡܗ ܫܡܫܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܩܪܐ ܠܗ ܩܪܝܢܐ، ܘܒܬ ܟܐܦܝ ܩܡ ܐܦܣܩܘܦܐ. ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܩܐܡ ܚܕ ܡܢ ܟܗܢ̈ܐ ܡܢ ܟܘܪܣܝܗ ܘܢܫܩ ܠܨܠܝܒܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܘܨܠܐ ܡܢ ܒܝܡܐ، ܘܒܬ ܐܙܠ ܥܡ ܫܡܫ̈ܐ ܠܒܝܬ ܝܩܘܢܐ. ܘܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪܝ ܬܡܐ ܡܪܐ ܒܟܠܝ ܠܚܕܐ ܨܠܘܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܥܒܪܝ ܠܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ، ܝܥܢܝ ܠܩܢܟܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܟܗܢܐ ܓܘܓ ܩܕܡܝܗܝ، ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬ ܝܩܘܢܐ، ܦܐܫ ܬܡܐ ܗܠ ܦܪܩܬܐ ܕܐܓܪܬܐ. ܡܪܐ ܒܬܪ ܦܪܩܬܐ ܕܐܓܪܬܐ، ܐܣܩ ܗܘ ܡܫܒܚܢܐ، ܝܢ ܩܪܝܢܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ، ܗܘ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܕܥܕܬܐ ܐܡܘܪܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܙܡܪܢܐ. ܐܝܐ ܠܐܟܐ ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ، ܒܬܪ ܩܪܝܢܐ، ܕܐܙܠ ܩܕ ܐܡܪܝ ܙܘܡܪܐ. ܐܚܟܝ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܕܝܐ ܕܙܘܡܪܐ، ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܟܠܝܐ ܫܡܫܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܢ ܗܕܝܐ ܫܡܫܐ ܕܝܢ ܟܠܝܐ ܩܘܣܛܪܘܡܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܟܠܝܐ ܠܒܝܡܐ، ܒܝܡܐ ܝܠܗ ܐܝ step ܩܕܡܝܬܐ. ܟܠܗ ܩܪ̈ܝܢܐ ܕܥܕܬܐ ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܩܪܝܐ ܠܒܝܡܐ. ܣܒܒ ܒܝܡܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܐܘܪܫܠܡ ܐܪܥܢܝܬܐ. ܩܘܣܛܪܘܡܐ ܗܘ step ܬܪܝ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܦܪܕܝܣܐ. So ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܟܠܐ ܐܗܐ ܡܠܐܟܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܡܫܚܘܕܐ ܟܠܐ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ ܡܫܚܕ ܠܗ. So ܓܪܓ ܨܠܐ ܠܐܪܥܐ ܩܕ ܡܫܚܕ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܐܝܟ ܕܨܠܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܓܒܪܝܠ ܘܡܝܟܐܝܠ ܨܠܐ ܠܗܘܢ ܠܐܪܥܐ ܘܡܘܫܚܕ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܓܒܪܝܠ ܣܒܪܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܬ ܒܛܢܐ ܕܝܗ. ܗܕܟ ܐܘܦ ܐܬܐ ܠܗ ܩܐ ܙܟܪܝܐ ܡܘܫܚܕ ܠܗ. So ܝܠܗ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܒܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܟܠܐ ܗܘܐ ܠܒܝܡܐ، ܐܝ step ܩܕܡܝܬܐ. ܐܝܐ ܚܕ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܒܬܪ ܕܐܡܪ ܡܫܡܫܢܐ ܘܡܗܕܪ ܐܢܫ̈ܐ ܩܐ ܫܡܥܬܐ ܕܐܓܪܬܐ ܕܫܠܝܚܐ، ܟܗܢܐ ܒܨܠܐ ܒܪܝܫܗ. ܡܪܐ ܟܕ ܨܠܐ ܟܗܢܐ ܡܢ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ ܟܠܝܐ ܡܢ ܒܝܡܐ ܕܝܗ ܡܛܐ ܠܬܪܥܐ ܕܡܕܒܚܐ، ܘܗܘ ܡܫܡܫܢܐ ܓܗܢܝ، ܝܥܢܝ ܟܐܦܝ، ܘܐܡܪ ܡܫܡܫܢܐ ܨܠܝ ܫܠܡܐ ܥܡܢ، ܘܡܨܠܐ ܟܗܢܐ ܢܝܚܐܝܬ ܠܟ ܨܡܚܐ ܫܒܝܚܐ ܕܐܒܐ. ܐܝܐ ܐܝܡܢ، ܐܝܐ ܒܨܠܐ ܠܗ ܒܬܪ ܦܪܩ ܩܪܝܢܐ ܕܝܗ، ܬܘ ܡܗܕܘܪܐ ܕܐܡܪܝ ܙܘܡܪܐ. ܐܝܢܐ ܡܘ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܐܗܐ ܡܠܐܟܐ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܡܠܐܟܐ ܓܒܪܝܠ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܟܠܝܐ ܘܒܩܪܝܐ ܫܠܝܚܐ؟ ܘܩܡܘ ܝܢܐ ܒܫܩܠܐ ܗܡܫܐ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܡܢ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ؟ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܡܫܚܕܬܐ ܕܣܒܪܬܐ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܐ ܚܕ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܐܘܦ ܙܐ ܝܠܗ ܡܫܚܕܬܐ ܕܥܕܬܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܥܠܡܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܝܘܚ ܒܫܡܥܝܗ، ܕܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܥܠ ܕܝܘܢ. ܐܝܐ ܬܪܝ ܝܠܗ ܡܪܫܬܐ ܕܛܝܦܐ ܩܕ ܬܝܒܝ ܘܚܝܐ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܒܣܪܣܬܘܬܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܡܘܫܚܕ ܠܗܘܢ ܥܠ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܚܪܬܐ ܫܘܪܝܐ ܒܡܫܒܚܬܐ ܘܒܩܪܝܬܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ، ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚܐ، ܐܘܦ ܡܢ ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܥܕܬܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܠܕܝܘܢ. ܐܝܐ ܚܕ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܐܘܦ ܙܐ ܡܟܪܙܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܝܗܘܐ، ܛܘܦܣܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܡܠܐܟܐ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ. ܐܝܐ ܬܪܝ، ܒܐܬܝܬܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܒܬ ܩܒܠ ܚܫܐ ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܠܟܐ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܒܣܦܪܐ ܐܠܗ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܐ ܡܪܢ ܘܩܪܝ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܝܗܘܐ ܡܗܕܪܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܐܡܪܐ، ܘܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܩܒܠ ܒܘܪܟܬܐ ܡܢ ܟܗܢܐ ܘܩܝܡܝ، ܡܗܕܪܝ ܓܢܝܗܝ ܩܐ ܙܘܡܪܐ، ܝܢ ܡܙܡܘܪܐ، ܝܢ ܡܙܡܪܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ. ܘܟܬܒܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܢܝܐ ܠܡܐ ܕܡܙܡܪ ܟܕ ܐܡܪ ܒܪܟ ܡܪܝ. ܐܘܦ ܐܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܓܢܗ ܒܙܘܡܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܠ ܨܠܘܬܐ ܕܐܗܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܡܪܝ ܗܘܘ ܙܘܡܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܠܗܐ ܡܪܐ ܕܟܠܗ، ܐܢ ܚܝܠ ܚܘܫܒ̈ܘܟ، ܝܥܢܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܘܟ، ܘܨܠܠ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ ܓܡܥ ܠܗܘܢ، ܘܩܝܢܬ̈ܘܟ، ܝܥܢܝ ܙܡܪ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܠܚܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܐܝ ܕܙܡܪܬ ܒܝܗ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܛܝܒ̈ܐ ܘܕܚܢܢ̈ܐ. ܛܝܒܘܬܐ ܘܚܢܢ̈ܐ ܕܡܪܢ ܗܘ ܕܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܐܠܢ ܐܢܐ ܡܘܗܒ̈ܬܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܗ، ܐܢ ܝܠܗ ܙܡܪܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܠܚ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܗܕܟ، ܒܬܪ ܙܘܡܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܙܠ ܘܫܩܠ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܘܐܡܪ ܟܗܢܐ: ܫܘܒܚܐ ܠܪ̈ܚܡܐ ܡܬܘܡܝܐ ܕܫܠܚ ܠܨܝܕܢ ܡܫܝܚܐ ܢܘܗܪܐ ܕܥܠܡܐ ܘܚܝ̈ܐ ܕܟܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܒܐܡܪܐ ܫܘܒܚܐ ܠܪ̈ܚܡܘܟ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܕܫܘܕܪܘܟ ܠܟܣܠܢ ܡܫܝܚܐ، the Messiah، ܗܘ ܕܝܠܗ ܢܘܗܪܐ ܕܥܠܡܐ. ܝܥܢܝ ܡܘ ܢܘܗܪܐ ܕܥܠܡܐ؟ ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܫܪܓܐ ܗܝ ܡܠܬܟ ܘܢܘܗܪܐ ܠܫܒܝܠܐ، ܝܥܢܝ ܫܪܓܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢܘܟ ܘܒܗܪܐ ܠܐܘܪ̈ܚܬܝ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܢܘܗܪܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ. ܘܒܚܙܝܬܘܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܬ ܫܩܠܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܠܒܝܫܐ، ܐܢ ܟܗܢ̈ܐ ܘܐܢ ܫܡܫ̈ܐ ܒܟܠ ܚܩܪܐ ܘܦܘܢܕܐ ܘܦܝܪܡܐ ܩܕܡܗ، ܘܠܒܝܫܐ ܟܠܗ ܟܘܬܝܢܐ ܝܢ ܣܕܪܬܐ ܒܠܒܫܬܐ ܕܟܗܢܘܬܐ، ܠܒܝܫܐ ܟܠܗ ܣܩܠܐ ܕܪ̈ܐܙܐ، ܐܝ ܕܩܪܐ ܠܗ ܦܝܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܒܬ ܫܩܠ ܠܗ ܟܗܢܐ، ܚܪܬܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܒܬ ܐܙܠ ܟܣ ܐܦܣܩܘܦܐ ܩܕ ܢܫܩ ܠܗ. ܘܚܪܬܐ ܚܙܝܬܘܢ ܫܡܫ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ، ܓܒܪܝܠ ܘܡܝܟܐܝܠ، ܐܢܝ ܒܛܥܢܐ ܛܘܦܣܐ ܕܣܡ ܓܒܐ ܩܕܡܝܐ ܘܓܒܐ ܕܐܚܪܝܐ ܓܘ ܩܢܟܐ ܕܝܢܐ ܟܠܝܐ، ܟܠܗ ܒܪܟܝ ܘܒܣܓܕܝ ܩܕܡܗ. ܚܪܬܐ ܦܠܛܝ ܩܕܡܗ ܒܙܘܝܚܐ، ܒܦܝܪܡܐ، ܕܩܕܡܬܐ ܕܝܗ، ܩܕܡܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܩܩܘܢܐ ܒܝܠ ܒܝܡܐ ܘܩܣܛܪܘܡܐ، ܬܡܐ ܟܠܝ ܗܘܘ ܫܡܫ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܝܢܐ ܡܟܠܘܝܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪ̈ܐ ܬܡܐ ܕܛܥܢܝ ܦܘܢܕܐ، ܘܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܕܫܡܫ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܕܡܕܒܚܐ ܘܛܘܦܣܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܕܦܠܛܝ ܠܐܘܪܚܐ ܕܡܪܢ ܒܐܬܝܬܐ ܬܪܝܢܝܬܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܐܝ ܦܠܛܐ، ܐܝ ܟܗܢܐ ܝܢ ܛܝܒܐ ܨܠܝܒܐ ܘܡܘܬܐ ܠܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܛܘܦܣܐ ܕܐܬܝܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܬܐ ܒܚܪܬܐ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܚܪܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܘܟܠܗ ܒܬ ܒܪܟܝ ܘܒܬ ܣܓܕܝ ܩܕܡܗ. ܗܕܟ ܝܥܒܕܝ ܒܫܡܫ̈ܐ، ܦܠܛܝ ܩܕܡܗ ܡܠܐܟ̈ܐ ܒܢܗܝܪ̈ܐ ܘܚܩܪܐ، ܣܒܒ ܒܬ ܐܬܐ ܥܠ ܥܢܢܐ ܕܢܘܗܪܐ ܘܒܬ ܚܙܝ ܠܗ ܟܠܗ ܛܝܦܐ ܘܟܠܗ ܥܡܐ ܒܬ ܒܪܟܝ ܘܒܬ ܣܓܕܝ ܩܡ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܘܒܬ ܐܡܪܝ ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ ܘܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ. ܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܕܝܗܘܐ ܕܚܠܬ ܦܠܛܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܪܒܐ ܚܫܒܝ ܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܡܪܢ ܕܥܒܪܗ ܠܗܝܟܠܐ ܘܩܪܝ ܠܗ ܬܡܐ. ܐܝܢ ܝܠܗ ܗܕܟ ܒܬ ܡܨܒܬ ܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܕܝܘܢ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܬܪܝܢܝܬܐ. ܐܝܢ ܒܐܬܝܐ ܠܡܕܢܐ ܠܐܪܥܐ، ܒܐܬܝܐ ܕܕܐܢ ܠܐܪܥܐ. ܦܬܚܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܛܘܦܣܐ ܕܝܠܗ ܦܬܚܬܐ ܕܣܦܪܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝ ܬܚܠܝܢ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ، ܐܝ ܟܕ ܫܡܐ ܠܐ ܦܐܫ ܡܘܫܟܚܐ ܬܡܐ، ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܪܘܦܐ ܓܘ ܢܘܪܐ، ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܕܝܘܢ ܐܬܝܬܐ. ܣܒܒ ܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܐܬܝܬܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ، ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ، ܘܚܪܬܐ ܩܡ ܫܒܚ ܠܗ ܡܠܟܐ ܕܘܝܕ ܒܫܘܪܝܐ، ܘܚܪܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܠܝܚ̈ܐ ܒܬܪ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܨܘܪܬܐ، ܐܝ ܕܝܗܘܐ ܡܫܚܕܬܐ، ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܡܘܟܪܙ ܠܗܘܢ ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܫܡܫܢܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܫܠܝܚܐ ܬܡܐ، ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܕܐܢܫ̈ܐ ܬܘܒܝ ܘܕܥܪܝ ܡܢ ܐܘܪ̈ܚܬܗ. ܘܚܪܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܦܠܛܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܘܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܨܠܝܒܐ ܘܕܚܙܝܬܐ ܕܢܝܫܢܩܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܘܐܘܢܓܠܝܘܢ ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ، ܘܡܠܐܟ̈ܐ ܩܕܡܐ ܩܕܡܐ ܒܙܘܝܚܐ ܓܘܪܐ ܘܚܩܪܐ، ܒܬ ܚܙܐ ܠܗ ܟܠܗ ܥܠܡܐ ܕܐܟܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܘܡܟܘܦܐ ܪܫܢ ܩܕܡܗ، ܘܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܠܕܝܘܢ ܕܐܢܫ̈ܐ ܡܝ̈ܬܐ ܘܚܝ̈ܐ. ܐܝܢ ܐܘܐ ܝܠܗ ܗܘ ܢܘܩܙܐ ܩܕܡܝܐ. ܢܘܩܙܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܛܘܦܣܐ ܕܩܪܝܬܐ، ܥܒܪܬܐ ܕܡܪܢ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܘܩܪܝܬܐ ܡܢ ܣܦܪܐ ܕܐܫܥܝܐ، ܬܡܡܐ ܐܠܗ ܢܒܝܘܬܐ، ܗܘ ܒܬ ܩܒܠ ܗܘܐ ܚܫܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܕܝ ܚܕܟܡܐ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܐܙܠ ܩܒܠ ܚܫܐ. So ܝܗܒܐ ܠܢ ܬܪܝ ܨܘܪ̈ܝܬܐ، ܬܪܘܢ ܬܘܨܝܪܐ ܝܢܐ ܒܡܪܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܚܢܢ ܫܩܠܚ ܠܗܘܢ ܝܗܒܐ ܡܥܢܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ. ܕܡܕܟܪܐ ܠܢ ܟܠܗ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܒܘܬ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪܢ، ܘܥܠ ܦܘܪܩܢܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܕܚܝܚ ܠܗ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܟܠ ܝܘܡ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܓܗ ܕܝܘܚ ܒܩܪܝܐ، ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܝܬܠܢ ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܝܢ ܕܙܝܚܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܢ ܒܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܫܒܘܥܐ ܕܩܝܛܐ ܕܦܠܛܝ ܗܘܘ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܝܘܪܝ ܗܘܘ ܡܢ ܓܘ ܩܡܬܪܐ ܐܠ ܓܘ ܡܕܒܚܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܚܛܘܛܐ ܕܡܪܝ ܐܫܥܝܐ ܘܡܚܛܘܛܐ ܕܡܪܕܝܢ 19، ܘܟܬܒܐ ܕܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܩܢܘܢܝ̈ܐ ܕܪ̈ܐܙܐ، ܢܩܦܝ̈ܬܐ ܕܪ̈ܐܙܐ. ܐܗܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܠܗ ܡܢ ܬܪܝ ܩܛܥ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܕ ܐܝܓܗ ܒܚܙܝܬܘܢ ܦܘܠܢ ܕܝܘ ܩܡܘ ܝܢܐ ܡܬܘܝܐ ܐܗܐ ܥܘܢܝܬܐ ܓܘ ܨܠܘ̈ܬܐ، ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܚܘܕܪܐ ܕܥܐܕܐ ܕܣܘܠܩܐ، ܒܐܡܪܐ ܘܦܠܛܝ ܠܒܕܪ ܕܥܕܬܐ ܒܥܕܢܐ ܕܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܝܥܢܝ ܕܪ̈ܐܙܐ ܘܦܝܫܝ ܬܡܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܚܕ ܐܘܬܚ ܩܡܬܪܐ، ܠܕܦܢܐ ܕܐܘܬܚ ܕܒܝܬ ܥܡܕܐ ܐܝܟܐ ܕܒܬ ܥܡܕܝ ܗܘܘ، ܐܝ ܩܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܘܬܚ ܕܨܠܘܬܐ، ܐܢܝ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܓܘܗ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܩܝܛܐ. ܒܐܡܪܐ ܬܡܐ ܒܥܕܢܐ ܕܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܬܡܐ، ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܐܬܝܐ ܗܘܐ ܥܕܢܐ، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܘܐܡܪܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܝܓܗ ܕܥܒܪܝ ܠܗܝܟܠܐ، ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܐܣܩܝ ܠܒܝܡܐ ܘܡܟܡܠܝ ܟܠܗ ܪ̈ܐܙܐ، ܝܢ ܩܘܕܫܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܗܡܫܐ ܦܝܫܬܐ ܡܘܬܒܬܐ. ܐܝܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܦܝܫܐ ܐܡܪܬܐ ܒܥܕܢܐ ܕܩܝܛܐ، ܘܝ ܗܩܝܐ ܗܡܫܐ ܒܘܬ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܝ ܦܫܩܐ ܠܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܝܢܐ ܡܘܬܒܐ. ܝܠܗ ܡܚܕ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ ܦܪܡܝܬܐ ܘܦܘܫܩܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܕܩܪܝܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܣܒܒ ܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܐܣܝܪܬܐ ܝܠܗ ܒܝܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܒܬܪ ܗܕܟ، ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܒܣܡܐ ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܩܕܡ ܟܗܢܐ ܘܦܘܢܕ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܠܛܐ ܩܕܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܬܫܒܘܚܝ̈ܬܐ ܘܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܕܡܪܢ ܕܦܠܛ ܠܗ ܡܟܪܙܬܐ ܕܝܗ. ܬܢܢܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܡܪܢ. ܟܠܗ ܥܠܡܐ ܐܚܟܝ ܠܐܟܐ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܡܬܘܝܐ ܒܣܡܐ ܐܡܪܐ، ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܡ ܡܓܕܠܝܬܐ، ܐܝ ܕܡܘܫܦܚ ܠܗ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܘܡܫܚܐ ܒܣܝܡܐ ܥܠ ܪܫܐ ܕܡܪܢ، ܐܝ ܕܒܝܗ ܡܪܢ ܗܕܟ ܡܫܦܘܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܪ̈ܚܡܐ ܘܛܝܒܘܬܐ ܘܦܘܚܠܐ ܕܚܛܝ̈ܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܐܢܝ ܕܗܡܢܝ ܒܝܗ ܘܬܘܒܝ ܘܕܥܪܝ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܬܘܪܓܡܐ ܕܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ. ܟܠܡܐ ܬܘܪܓܡܐ ܝܥܢܝ ترجمة، translation. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܡܘ ܒܝܠܦܐ ܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ ܓܢܗ؟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܡܚܙܝܐ ܩܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܝܩܪܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܡܪܫܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܓܡܥܝ ܠܗܘܢ ܪ̈ܥܝܢܝܗܝ ܩܕ ܗܘܝ ܨܠܝ̈ܐ ܠܗ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܐܝ ܡܕܟܪܐ ܒܕܗܘ ܝܘܡܐ ܝܢ ܒܕܗܘ ܥܐܕܐ، ܘܝ ܗܩܝܐ ܒܘܬ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ ܝܢ ܐܢ ܝܠܗ ܥܐܕܐ ܕܝܠܕܐ ܝܢ ܐܢ ܝܠܗ ܩܝܡܬܐ ܝܢ ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܕܚܕ ܫܠܝܚܐ، ܝ ܗܩܝܐ ܒܙܘܝܚܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܘܝܡܪܫ ܠܗܘܢ ܡܚܙܝܐ ܠܗܘܢ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܒܪܢܫܘܬܐ ܕܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܗܘܡܢ ܠܗܘܢ ܒܝܗ. ܚܕܟܡܐ، ܐܢܐ ܟܬܒܐ ܕܬܘܪܓܡܐ ܕܗܘ ܕܩܡ ܛܒܥ ܠܗ ܩܫܝܫܐ ܝܘܣܦ ܕܩܠܝܬܐ، ܫܝܬ، ܓܘ ܡܘܨܠ ܩܡ ܛܒܥ ܠܗ، ܘܟܬܒܐ ܕܬܘܪܓܡܐ ܩܡܝܐ 1926. ܘܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܝܢܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܝܡܪܝ ܕܝܢܐ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܢܨܝܒܝܢ، ܕܘܪܐ ܕ13. ܘܚܕܟܡܐ ܝܡܪܝ ܕܝܢܐ ܟܡܝܣ ܒܪ ܩܪܕܚܐ، ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܥܕܢܐ ܕܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ. ܘܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܘܪܓܡܐ ܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ ܡܘܬܒܠܗ ܙܐ ܡܪܝ ܐܝܠܝܐ ܐܒܘ ܚܠܝܡܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܕܘܪܐ ܕ10 ܘ11. ܘܩܡ ܓܡܥ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܬܘܪܓܡܐ ܘܩܡ ܛܒܥ ܠܗ ܟܠܗ ܡܘܕܠܗ ܩܫܝܫܐ ܝܘܣܦ ܕܩܠܝܬܐ. ܐܘܢ ܩܕ ܗܘܐ ܡܪܐ ܕܝܘܬܪܢܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܐ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥܝ ܠܕܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܝܢ ܥܘܢܝܬܐ، ܝܢ ܬܘܪܓܡܐ ܕܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ، ܐܝܢܐ ܕܗܩܘܝܐ ܝܠܗ ܒܚܩܪܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ ܘܙܘܝܚܐ ܕܝܢܐ ܥܒܕܐ ܩܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ. ܗܡܫܐ ܩܕ ܡܪܫܝ ܗܘܘ ܒܪܢܫܐ ܥܠ، ܩܕ ܡܪܫܝ ܠܗ ܩܐ ܡܗܘܡܢܐ ܗܘ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܗܕܝܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܕܗܘܐ ܡܒܣܘܡܐ ܒܕܐܢܝ ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܗܘܐ ܡܩܕܘܫܐ ܚܝܠܐ ܘܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܒܫܒܩܐ ܡܢܗ ܚܝܠܐ ܕܥܠܡܐ ܕܦܠܛܝ ܠܗ ܡܢ ܚܘܒܐ ܐܪܥܢܝܐ ܘܡܘܪܝ ܠܗ ܕܚܝܐ ܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܒܚܕ، ܒܙܘܝܚܐ ܫܡܝܢܝܐ ܘܪܘܚܢܝܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܝܐܡܪ ܡܫܡܫܐ ܩܘܡ ܥܬܝܕܐܝܬ ܡܫܡܥ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܗܘ ܝܘܡܐ ܪܙܢܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܥܝܕܝܐ ܕܝܢܐ ܥܒܕܐ، ܐܚܟܝ ܐܡܪ، ܒܫܠܝܐ ܗܘܘ ܘܫܠܘ. ܚܪܬܐ ܐܡܪ، ܒܐܡܪܐ ܐܡܪ ܟܗܢܐ ܫܠܡܐ ܥܡܟܘܢ، ܫܠܡܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܡܪܢ ܕܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܕܠܐ ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܠܐ ܡܨܚ ܚܝܚ ܥܡ ܡܪܢ. ܠܐ ܡܨܚ ܨܠܚ ܐܢ ܠܐ ܗܘܝܠܢ ܫܠܡܐ ܓܘܢܝܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܦܪܡܝܚ ܠܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܐܢ ܠܐ ܝܘܚ ܫܓܝܫ̈ܐ ܡܢ ܓܘܗ ܘܣܩܝܕ̈ܐ ܘܦܫܝܡ̈ܐ ܘܒܐܝܩܘܝܬ̈ܐ. So ܗܡܫܐ ܚܙܝܬܘܢ ܟܗܢܐ ܝܗܒܠ ܛܠܒܐ ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܫܦܩܬ ܕܝܗ ܘܪܘܚܐ ܕܝܗ ܡܗܕܝܢܢ، ܩܕ ܡܨܐ، ܩܕ ܦܬܚܐ ܠܗܘܢ ܪ̈ܥܝܢܢ ܘܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܕܫܡܥܚ ܠܗ ܡܟܪܙܬܐ ܕܡܪܢ. ܐܢܐ ܩܪܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܗܪ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܒܓܢܗ ܝܢܐ، ܩܛܥ̈ܐ ܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܝܢܐ ܚܕ ܩܦܠܐܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܫܩܝܠܘܢܐ، ܓܪ̈ܓܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܠ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܝܬܒܘܢܐ ܡܘܕܠܐ ܩܕ ܝܗܒܝ ܝܘܬܪܢܐ ܩܕ ܩܐ ܫܡܥܢ̈ܐ ܘܩܐ ܕܗܘ ܥܐܕܐ ܕܝܢܐ ܙܝܘܚܐ ܓܘܗ ܝܢ ܕܘܟܪܢܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘܐ ܐܣܝܪܐ ܘܡܥܒܪܗ ܓܘ ܕܗܝ ܚܝܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܕܫܡܥܬܐ ܕܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܘܡܟܡܠܬܐ. ܘܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ at the same time ܕܡܠܦܐ ܕܐܟܝ ܚܝܚ ܚܝܘܬܐ ܐܝܟ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܗܪ ܛܘܦܣܐ ܕܡܪܢ ܕܫܘܪܟ ܠܗ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܘܝܠܗ ܐܘܦ ܙܐ ܡܕܟܪܬܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܬܪܝܢܝܬܐ ܠܕܝܘܢ ܘܦܬܚܬܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܚ ܟܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܫܡܢ ܦܝܫ ܗܘܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܕܐܢ ܣܦܪ̈ܐ، ܘܠܐ ܫܝܦ ܠܗ ܡܪܢ ܫܡܢ ܡܢ ܓܘ ܕܐܢ ܣܦܪ̈ܐ ܕܥܒܕܚ ܟܠܗ ܪܙܝܘܬܐ ܕܗܘܝܠܢ ܣܗܡܐ ܥܡܗ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܗܐ ܩܪܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܟܢܘܫܬܐ ܕ410، ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܦܣܘܩܐ ܕ9 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܘܟܠ ܟܬܒ̈ܐ، ܟܠ ܣܦܪ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܓܘ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܟܠ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ. ܘܦܝܫܐ ܦܘܫܩܬܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܡܢ ܣܥܬ 3 ܠ4. ܡܢ ܣܥܬ 3 ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܣܥܬ 3 ܟܘܬܪܐ، ܣܥܬ 3 ܒܕܝܪܝܬܘܢ 6، ܣܥܬ 3 ܒܪܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܣܥܬ 9 ܝܢ 10، which is ܕܗܝ ܥܕܢܐ most of our ܪ̈ܙܐ ܫܪܐ ܝܠܗ ܚܝܬ ܚܕܟܡܐ ܫܪܘܝܐ ܝܢܐ ܪ̈ܙܐ ܪܒܐ late، like 10، 11. Anyway، but ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܢܐ ܡܬܘܝܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܪܢ ܡܢ ܣܥܬ 3 ܝܢ ܣܥܬ 4، ܝܥܢܝ ܕܝܪܚ 6 ܣܥܬ 3 ܒܪܐ ܝܢ ܬܘ ܣܥܬ 8 ܝܢ 9. ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܓܒܪܝܠ ܩܛܪܝܐ ܘܦܫܩܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܠ ܡܠܦܢܘܬܐ، ܐܡܪܐ ܒܬܪ ܕܡܟܪܙܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܦܫܩܝ ܗܘܘ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܝܥܢܝ ܒܬܪ ܕܦܪܩ ܡܢ ܩܕܫܬܐ ܕܪܙܐ ܦܠܛ ܠpodium ܟܠܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܟܪܙ ܗܘܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܐܕܝܐ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܓܗ ܕܩܪܝ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܫܩ ܠܗ، ܒܝܗܒܠ ܐܡܘܪܘܬܐ ܐܠܗ، ܝܢ ܬܘܪܓܡܐ، ܝܥܢܝ ܩܪܝ ܠܗ ܐܡܘܪܐ، ܬܘܪܓܡܐ، ܝܥܢܝ ترجمة، ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܫܩܠܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ، ܘܚܝܐ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܘܡܕܟܪܝ ܠܗܘܢ ܗܡܫܐ ܒܕܝܘܢ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܘܡܢܚܘܣܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ ܥܠ ܦܘܠܚܢ̈ܐ. ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܕܝܘܢܐ ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܡܪܢ ܘܩܪܐ ܫܡܢ̈ܐ، ܝܠܗ ܡܢܚܣܬܐ، ܒܣ ܐܝܐ ܡܢܚܣܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܠܬܠܩܐ. ܐܢ ܐܢܫܐ ܦܠܛ ܡܪܐ ܕܠܘܡܐ ܩܡ ܡܪܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܣܗܡܐ ܥܡܗ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܚ ܟܠܢ ܕܗܘܚ ܗܘ ܝܘܡܐ ܗܕܝܪ̈ܐ ܕܠܐ ܠܘܡܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܟܠܝܬܘܢ ܩܕܡ ܕܠܐ ܠܘܡܐ، ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܟܠܢ ܟܠܚ ܩܡ ܟܘܪܣܝܐ ܘܒܝܗܒܚ ܓܘܘܒ ܥܠ ܟܠ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܦܠܚ ܠܢ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܢܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢܐ steps ܕܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܦܘܫܩ ܪܙܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܟܡܐ ܡܪܐ ܕܦܝܕܐ ܝܢܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܕܫܚܠܦܝ ܠܗ ܚܝܠܐ ܕܒܪܢܫܐ ܡܢ ܐܪܥܢܝܐ ܠܪܘܚܢܝܐ، ܕܫܩܠ ܪܒܐ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܨܠܘܬܐ ܕܟܗܢܐ ܘܒܘܪ̈ܟܬܐ ܕܝܗ، ܕܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܡܪܢ، ܟܗܢܐ ܬܡܐ ܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܟܠܢ. ܚܪܬܐ ܩܪܘܝܐ ܕܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܢܒܝܐ، ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܫܘܪܝܐ ܕܝܠܗ ܡܙܝܚܬܐ ܘܡܫܒܘܚܐ ܝܠܗ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܕܝܢܐ ܙܝܘܚܐ ܝܢܐ ܠܕܘܟܪܢܐ ܝܢ ܥܐܕܐ، ܘܥܠ ܡܫܚܕܬܐ ܕܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ. ܚܪܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܠܗ ܡܟܪܙܬܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܕܟܠܗ ܦܠܛ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܒܟܠܗ ܡܬܥܡܪܢܝܬܐ ܘܡܘܟܪܙ ܠܗ. ܐܘܦ ܙܐ ܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܢܒܝܐ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܒܛܘܦܣܐ ܕܐܢ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܬ ܐܬܝ ܒܚܪܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܕܝܠܗ ܐܠܝܐ ܘܚܢܘܟ. ܚܕܟܡܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܠܝܐ ܘܡܘܫܐ، which is ܠܐ ܝܠܗ ܚܡܐ. ܚܕܟܡܐ ܝܢܐ ܐܝ ܕܘܣ ܝܠܗ ܐܠܝܐ ܘܚܢܘܟ. ܐܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܝ̈ܬܐ، ܐܢܝ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܫܩܝܠܐ ܡܘܣܩܐ ܠܫܡܝܐ، ܐܢܝ ܒܬ ܐܬܝ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، which is ܩܕܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܢܐ ܬܪܝ ܩܪ̈ܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܦܠܛܐ ܝܠܗ ܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ ܘܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ، ܒܛܘܦܣܐ ܕ ܟܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܡܢ ܩܕܡ ܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܨܠܝܒܐ. ܚܪܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝ ܕܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܐܬܝܬܐ ܘܚܙܚ ܡܠܐܟ̈ܐ ܒܓܘܓܐ ܝܢܐ ܥܡܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܙܘܝܚܐ ܓܘܪܐ ܕܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܬܪܝܢܝܬܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ ܕܡܪܢ ܕܝܠܗ ܥܒܪܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܢܨܪܬ ܘܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ. ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܟܠܗ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܡܪܐ ܕܦܝܕܐ ܝܢܐ. ܘܚܪܬܐ ܐܝܬ ܠܢ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܘܬܘܪܓܡܐ ܕܐܘ ܕܡܗܝܡܢܝܢ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܡܗܕܘܪܐ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܫܡܥ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܘ ܕܐܙܕܡܢ، ܐܘ ܕܐܙܕܡܢ ܗܘ ܕܩܡ ܟܝܕ ܠܢ ܐܝ ܕܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕܡ ܫܠܝܚܐ، ܡܢܕܪܫ ܡܗܕܪܬܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ. ܐܝܬ ܠܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ ܕܝܠܗ ܡܫܒܚܬܐ ܝܥܢܝ ܙܡܪܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܡܢ ܨܠܘܬܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܘܦܠܛܐ ܘܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܒܙܘܝܚܐ ܓܘܪܐ ܕܦܝܪܡܐ ܘܦܘܢܕܐ ܕܝܢܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܠܐܟܐ ܡܝܟܐܝܠ ܘܓܒܪܝܠ ܐܢܝ ܕܗܘܝ ܩܕܡ ܡܪܢ ܒܐܬܝܐ ܒܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ ܘܒܙܘܝܚܐ ܓܘܪܐ ܥܡ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ ܡܪܢ ܒܬ ܐܬܐ ܕܕܐܢ ܠܗ ܥܠܡܐ. ܘܚܪܬܐ ܩܪܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܝܬ ܠܗ ܬܪܝ ܡܥܢܝ̈ܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ ܥܒܪܬܐ ܕܡܪܢ ܠܢܨܪܬ ܘܩܪܝܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܣܦܪܐ ܕܐܫܥܝܐ، ܘܝܠܗ ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܬܪܝܢܝܬܐ ܕܦܬܚ ܣܦܪ̈ܐ ܘܒܕܐܢ ܠܟܠ ܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܝܓܗ ܕܗܘ ܒܩܪܝܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܘܚ ܝܗܒܐ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܡܢܚܘܣܢ ܩܕ ܗܘܚ ܪ̈ܝܫܐ ܘܗܘܝ ܠܢ ܣܗܡܐ ܥܡܗ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ. ܐܢܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܦܘܫܩܐ ܦܫܝܛܐ ܥܠ ܕܐܢܐ steps، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܦܨܘܠܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ، ܕܝܗܘܐ ܡܗܕܘܪܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܫܩܠ ܠܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܕܝܢܐ ܪܒܐ ܪܘܚܢܝܐ ܝܢܐ ܕܫܩܠܚ ܕܡܩܕܫܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܢ ܘܪ̈ܥܝܢܢ ܘܠܒܘ̈ܬܢ ܘܡܣܩܝ ܠܗܘܢ ܘܓܪܫܝ ܠܗܘܢ ܕܗܘܝ ܗܡܫܐ ܟܣ ܡܪܢ ܘܒܚܙܝܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܒܚܝܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠܚ ܠܟܣ ܡܪܢ، ܠܕܗܝ ܚܫܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܠ ܐܒܕ ܕܗܘܚ ܥܡ ܡܪܢ. ܠܐ ܙܒܢܢܝܬܐ ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܐܕܝܐ ܒܚܝܐ، ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܝܡܢ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܐܘܪܫܠܡ ܐܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܐܝ ܕܝܠܗ ܡܘܗܕܪܐ ܡܪܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܥܝ ܠܗ ܘܐܢܝ ܕܥܒܕܝ ܪܙܝܘܬܗ. ܟܠܗ ܐܢܐ ܦܨܘܠܝܬ̈ܐ ܝܢܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ ܘܟܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܝܢܐ ܒܡܪܢ ܒܓܢܗ ܘܒܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ ܕܫܘܕܪܗ ܒܪܘܢܗ ܘܚܘܒܐ ܕܝܗ ܘܡܕܒܪܢܘܬܐ ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ ܕܝܠܗ ܡܘܚܒܐ ܒܪܢܫܐ. ܘܗܘ ܕܝܠܗ ܕܐܡܝܪܗ ܠܙܬܝ ܓܘ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܝܥܢܝ ܒܘܣܡܝ ܝܠܗ ܓܘ ܒܪܢܫܐ. ܗܕܟ ܡܚܒ ܠܢ ܡܪܢ، ܡܚܒ ܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܒܫܡܥܐ ܐܠܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܫܩܠ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܐܢܐ ܦܨܘܠܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܪܙܐ ܘܡܒܣܡ ܒܝܗ ܘܚܙܐ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ ܟܠ ܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܛܥܝܢܢ ܒܟܠ ܦܨܠܬܐ ܘܟܠ ܪܘܦܦܐ ܡܢ ܚܝܘܬܢ، ܕܠܐ ܕܝܗ ܐܚܢܢ ܒܬ ܦܝܫܐ ܠܗ ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ.